Amyu sha ni yawng gaw rau ta hkyin dun nna, bungli rau galaw shangun mayu nga, Karai Kasang gaw anhte hpe rau bungli galaw na matu Karai Kasang myit mada nga ai i. Shawng nnan, manap hprim hpram mungga lamang hta bai hkrum tsup lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Bai nan dai magam bungli hpe shatsam ai KBC mu na kyit hkai magam dap hpe mung chyeju dum ai. Ya dai hpawt manap anhte mungga hpe kalang bai madat n-gun la ga. Ya ten hta anhte wunpawng sha ni gaw, myit hkrum kahkyin gumdin ra ai aten ladaw re ai. Bai na mungdan ting mung myit hkrum kahkyin gumdin nna, ndai mu bungli hpe galaw nga ra ai aten ladaw mung re. Dai majaw dai hpawt gaw anhte myit hkrum ai gaw n-gun ngu ai ga baw hte mungga hpe e n-gun jaw mayu ai hku re ai. Ya anhte Chyum laika kaw na Israela amyu sha ni gaw, shanhte kaw myit hkrum ai lam hta ra rawng gawng kya majaw, shaning na na amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta hkra machyi ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai jang, ya anhte Chyum laika labau hpe anhte yu shaloi, shawng nnan ndai Israela amyu sha ni hpe gaw Asuri masha i Assyrian ni i mungkan hpe up kau ai. Assyrian, Asuri ni npu kaw shanhte nga ra ai. Dai hpang Babylonians ni bai n-gun ja wa nna, Babylonians Hkade masha ni a npu kaw bai shanhte nga ra ai. Babylonians Hkade masha ni a npu kaw nga ai ten ladaw ngut ai hpang, ndai Persian i, Pasi masha ni bai n-gun ja wa majaw, Pasi masha ni a npu kaw bai nga ra. Dai hpang gaw ndai Helleni masha, Grik ni bai n-gun ja wa nna, ndai Israela amyu sha, Yuda amyu ni hpe Grik ni bai up hkang ai hpe mu lu ai. Rai jang gaw, ya Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ten ladaw hta gaw, ndai Roma ni bai n-gun ja wa nna, Roma ni up hkang nga ai ten ladaw hta, ndai Ju ni, i, Yuda masha ni, Israela amyu ni gaw, mungkan shara shagu chyam bra mat wa nna, shaning 2000 ning daram, amyu, kaga mungdan de chyam bra ayai aya rai mat wa hpang, 1948, May shata 14 kaw she shanhte shang lawt lu ai hpe mu lu ai. Rai jang gaw, ya ning rai nna, amyu langai hte langai a hpang, ban hte ban, prat hte prat, shanhte a npu kaw taw nga ra, amyu hte mungdan magam bungli galaw ai lam hta, ndai myit n hkrum n ra ai lam mung langai mi re, de a majaw mung, shanhte shaning na na masha ni a amyu a npu kaw nga ra ai labau hpe anhte mu lu ai. Rai jang gaw, ya anhte dai hpe yu ai shaloi, Israela amyu ni kaw ndai hpung law law nga ai hpe anhte mu lu ai. Shada da rau bungli n mai galaw ai, i, rau ta hkyin dun nna n mai nga ai, ndai uhpung uhpawng n law htum kru daram nga ai hku rai nga. Rai jang ya, langai ngu na gaw Hparishe, Israela amyu ni gaw Hparishe ngu masha ni nga, ndai ni gaw masha law dik re, manu mana shanhte a htunghking hpe manat ai ni re ai. I, Yuda masha marai 100 nga jang, ganoi 60, 70 dang daram gaw Hparishe masha ni rai nga. Rai jang ya, ndai Hparishe ni gaw hkrung rawt ai lam hpe kam ma ai. I masha gaw si mat ai hpang, jahtum nhtoi hta bai hkrung rawt wa na ngu hpe kam ai. Bai na shanhte gaw, ndai Meshia du wa na re ngu hpe, dai ni du hkra kam ai. Ya Yesu hpe n kam ai ndai Ju i Yuda masha ni gaw, dai ni du hkra Meshia naw yu wa na ngu hpe kam ai. Meshia yu wa na lam, ndai myihtoi ga hpe gaw shanhte kam sham ai hku rai nga. Bai na lamu kasa ngu ai nga ai, n mu lu ai nat mase zawn re ni nga ai ngu hpe mung kam ai. E, ndai gaw Hparishe hpung ni, ya lahkawng ngu na hpung gaw Saduke, Saduke ngu gaw ja gumhpraw grai lu ai, shanhte gaw nawku jawng kaw shang nga ai, i, nawku htingnu kaw shang nga ai, arawng aya lu ai, kaning re asuya a prat hta rai timung, shanhte gaw, i, ndai nawku htingnu kaw nga nna, arawng aya ja gumhpraw lu ai. Bai na mi ndai Hparishe ni hte shai ai lam gaw, Hparishe ni hte shai ai lam gaw, ndai shanhte Meshia ngu hpe n kam ma ai. Meshia du wa na lam shanhte n kam ai. Bai nna, masha gaw si mat nna hpang jahtum bai hkrung rawt na lam hpe shanhte n kam ai. Lamu kasa zawn re n mu lu ai nat mase zawn re ni nga ai ngu hpe ma shanhte n kam ai. Rai jang gaw, ya ndai Hparishe ni hte Saduke gaw shanhte a makam masa shai taw nga, dai majaw galoi mung ga law hkat ai. rau ta hkyin dun nna bungli n mai galaw ai, e dai zawn re ni hpe mu lu ai. Bai na masum ngu na hpung gaw Zelatu, Zelatu ngu gaw, Chyum Laika ga shaka ningnan, Chyum Laika kaw mung lawm ai, i, ndai ni gaw tara grai ja ai, shinggyim masha ningbaw ningla ngu ai n nga ra, Karai Kasang sha anhte a ningbaw re ngu na shanhte kam ai. Bai na Zelatu masha ni gaw, nhkyi dawng mi ram ram re ai, galoi ma shanhte gun ai. Gun nna, mare hkan, mare baw de, shing n rai, mare ka-ang kaw shara ra hta, masha mali manga, mali manga, dai hku jahkrat tawn nna, Roma hpyen la ni, hkawng sum dang lai wa jang, dang na zawn rai jang, dai ni hpe kamu htim nna, i sat kau, makoi kau rai nna, dai hku galaw, amyu sha lam yan galaw gaw rai ma ai. Rai tim, shanhte mung hpung san san, dai hku na nga ai. Ya Yesu a sape kaw mung n law htum, Zelatu masha gaw hkawng sum lawm ai hku rai nga. Dai majaw, hpang jahtum shana Yesu hpe rim nna sa wa shaloi, nhkyi shaw nna hpyen wa na i, gadoi di kau ya, dai gaw Zelatu masha lawm ai ngu lachyum mung, dai gaw mu lu ai hku re ai. E jang gaw, ndai gaw hpung mi, ya hpung mali ngu na gaw, Essence ngu ai hpung, Essence ngu ai hpung gaw, Chyum Laika kaw gaw n lawm ai. Rai timung, 1947 daram gaw, ndai panglai jasi i hkan e lu htu shaw la ai Chyum Laika hkan, Essence ngu ai hpung mung nga ai, ngu hpe e, laika buk hta anhte mu lu ai. Rai jang, ndai Palestine ginra kaw Essence hpung masha ni gaw, kanoi 4000 daram nga ai hku nga. Ndai ni gaw mungkan a htunghking, mung masa, amyu sha lam yan, hpa mung myit n lawm ma ai. Shani shagu akyu sha hpyi ai, palawng hpraw hpun ai, hka shin, tinang hkum tinang shachyoi shapra nna, dai mungkan ga, mungkan ngu ai kaw na koi yen let, nam mali maling hkan, dai hku tinang hkum tinang shachyoi shapra rai na sha nga mat ai hpung re ai. Ya anhte dai ni na prat hta mung, ning re ai makam masham ni anhte kaw du shang wa ai lam ni nga i, kaga amyu sha lam n myit ai, makam masham langai hte sha dai hku gaw di ai masa hpe lang ai hpung re ai. E jang ya manga ngu na hpung gaw, Samari, Samari gaw ndai sai kayau mat ai ni rai nga. Ndai Samari masha ni hpe Yuda ni gaw grai yu roi ai, grai yu kaji ai. Samari ni hte rau n hkawm ai, rau dung, rau sha ai lam n galaw ai, galoi ma rau bungli n galaw, ndai Samari ni hpe Yuda ni grai yu roi ai. Ndai ni gaw sai kayau mat ai ni. Rai jang gaw, dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Samari ni a sari bai sharawt ya, dai majaw shi sharin ai lam hta, kaja ai Samari ngu ai ga shadawn ni law law, anhte mungga hta mu lu ai lam re ai. Rai jang e, ya kru ngu na gaw Herodi masha, Herodi masha mung, anhte ga shaka ningnan kaw tam dat jang mu na re. Ndai Herodi masha ngu ni gaw Herod hkawhkam a, hkawhkam hpe prat tup jaw lup i, madi shadaw ai ni, tsun ga nga yang hpyen wa hpe, kaji kawa ban kaw na prat hte prat, ban hte ban, hpyen wa hpe madi shadaw ai, Herod hkawhkam a, shi up hkang ai lam hpe madi shadaw ai hpung ni, rai jang gaw ya, ndai hpung kru nga ai hku rai nga. Rai jang ya ndai hpung kru myit e tsun lai mat wa sai, Shamari, Saduke, Zelatu, Essence, bai na Shamari, Hparishe, Herodi zawn re ai, ndai hpung kru gaw galoi ma myit n mai hkrum ai. Myit n hkrum ai, masa ma n bung ai, hkawm ai lam ma n bung ai re ai majaw, Israela amyu sha ni a yawng hte seng ai pandung, amyu hte mungdan gaw gap ai lam kaw, ndai gaw, tsawmra mi chyinghkraw galu shangun ai, dingbai dingna jaw ai, machyi hkrum ai hpe anhte mu lu ai. Rai jang ya, Mahte laika daw kaba 18 kaji 20 gaw, hpa baw tsun da ta ngu yang, Mahte laika daw kaba 18 kaji 20, kaning rai nme law, marai lahkawng masum nye a mying hpe gang nna zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang, shanhte a ka-ang e ngai mung lawm nga nngai, ngu nna Madu Yesu dai hku tsun da hku rai nga. Nanhte marai lahkawng masum nye a mying gang nna hpawng de yang, nanhte a ka-ang kaw ngai mung lawm na, ngu nna tsun ai. Ya ndai ga gaw Yesu tsun ai ga ningnan n re. Moi, ga shaka dingsa prat kaw na nan Israela amyu sha ni gaw, marai masum, ta hkindun nna marai masum, hput di, kyu hpyi yang, kalang ta Karai Kasang yu hkrat wa, ngu na kam ai. Dai majaw, ya ga shaka ningnan prat hta Yesu dai hpe bai shangang shakang ai. Nanhte marai lahkawng masum nye a mying gang nna hpawng de yang, ngai mung nanhte kaw lawm na re, ngu nna Yesu bai sharin ya lam re ai. Rai jang, ya ndai Chyum Laika hpe yu yang, myit n hkrum ai uhpung uhpawng kaw Karai Kasang n lawm ai, i, myit n hkrum n ra re, dumbri dumbra re byin nga kaw, Karai Kasang bungli n galaw ngu lachyum, anhte myit hkrum jang, anhte kahkyin gumdin nna bungli galaw jang, Karai Kasang anhte hte rau rai na re, ngu ai lachyum ndai kaw rawng nga ai. Rai jang, ya anhte wunpawng sha ni a mabyin masa hpe anhte yu ga, dai ni anhte wunpawng ni myit hkrum na grai yak ai. I, ya ndai mahkawn hkawn ai, yungwi shi shadang ni, myit hkrum ga, myit hkrum ga, ngu nna mahkawn ni law law, gin shalat, mahkawn ra, hpa majaw nga yang, anhte myit n hkrum taw hpe shanhte chye ai. Myit hkrum shangun mayu ai majaw, yungwi shi shadang ninghkring ni, myit hkrum saga, myit hkrum ra sai, ngu nna mahkawn ni hte mung anhte hpe n-gun jaw nga. Hpa majaw, dai zawn re mahkawn pru wa, yungwi ni pru wa, anhte myit n hkrum ai majaw re ai. I, ya anhte kaw ga shadawn makam masham hpung, moi chyaw gaw makam masham hpung nau n law ai. Ya gaw mungdan shara shagu na, makam amyu myu, kaning re re pyi n chye ai, makam hpung ni law law anhte kaw du shang wa. Ya kun dinghku dum nta nkau mi gaw, kanu yan kawa gaw hpung myu mi, kasha ni hpung myu mi, jinghku ni myu mi, ning rai na, hpung n pung mat wa ai majaw, makam masa mung n pung mat wa. Rai jang, anhte mayu dama hpunau manu shadan ai lam ni yawm wa, anhte shada da n ju n dawng wa, n ra sharawng wa, dai hpung makam masa hta hkan nna, anhte hpe bra shangun ai, hka shangun ai lam ni byin ai. Ai bai na, hpung bung yang pyi naw, ga law hkat, i, nawku hpung gaw anhte ga law hkat ai, lama ma manghkang a majaw ga law hkat nna, nawku hpung langai mi gaw chyen chyen rai mat ai, nawku htingnu gaw langai mi sha, jahpawt hpung mi nawku, shana de hpung mi nawku, gara hku kahkyin gumdin na lam n mu mat ai, e dai hku nga taw hpung ni mung anhte kaw nga taw nga. Dai majaw, makam masham uhpung uhpawng kaw pyi naw, myit n hkrum n ra lam ni law law byin nga ai. Bai na, htunghking hku anhte yu ga. Htunghking kaw grau nna gaw numwan numla lam, Manmaw ni myu mi, Machyin a ni myu mi, i, nang kut hkai ni myu mi, Muze ni myu mi, numwan numla hpuja hpaga hte seng ai lam yan htunglai htunghking kaw pyi naw, anhte n hkrum taw nga, bu mi myu mi rai taw nga, yawng hkra, i, rap ra, i, bung pre ai hku nna, shara la lu ai lam anhte kaw n nga taw nga. E, ndai ni gaw ahkyak ai lam re ai. Hpa majaw, lama mi kaw anhte n hkrum mat jang, yawng a pandung ngu de sa wa shaloi, ndai kaw mayak ni anhte kaw byin pru chye wa ai. Bai na, mung masa uhpung uhpawng grai law ai, lai wa sai ten ningbaw law law re ai. Ya, ga shadawn anhte mung masa pati hte seng na anhte myit ga ngu shaloi, lai wa sai 2010, 11 ra lata lamang i, dai kaw anhte hpung pati grai law ai, sanit matsat dang nga, masha gaw n law, hpung gaw law, rai jang, galoi ma anhte ra lata lamang kaw anhte n dang ai. 2014, 15, i, kaw mung, hpung nkau mi kahkyin ai, rai timung, tang du hkra anhte n lu kahkyin ai. Dai majaw, anhte gaw shi hpung, nye hpung, i, uhpung kaba langai kaw rau bungli n mai galaw ai, hpung law law byin wa. Rai jang gaw, anhte kaw ning rai nna, makam lam, htunghking lam, mung masa, hpyen masa, lam shagu hta uhpung uhpawng grai law ai masa mung anhte kaw nga nga ai re. Rai jang gaw, ya ndai kaw, anhte uhpung uhpawng law ai gaw manghkang gaw n re ai. Hpa majaw, mungkan a prat masa hta hkan nna uhpung uhpawng gaw law wa na re ai. Rai timung, manghkang gaw hpa baw re ai ta? Ndai uhpung uhpawng ni shada da i, rau bungli n kam galaw ai. Bai na, uhpung uhpawng shada da masat masa n kam jaw ai i, rau ta hkyin dun nna, bungli galaw mayu ai myit n rawng ai. E, ndai gaw manghkang rai nga i, ndai manghkang re ai. Uhpung uhpawng law ai manghkang n re ai. Dai n bung ai uhpung uhpawng ni rau ta hkyin dun nna bungli n kam galaw ai, ndai gaw manghkang re ai. Rai jang gaw, myit hkrum ai lam ngu lachyum, ya anhte a hkungga ai Duba Gunmaw tsun ga ga langai mi, myit hkrum ai lam ngu gaw da, i, myit hkrum ai lam ngu gaw, ngai hpe shi madi shadaw, shi hpe ngai madi shadaw, shada da madi shadaw hkat nna jaw tim n jaw tim, shada da madi shadaw hkat nna bungli galaw ai hpe tsun ai n re ai. I, myit hkrum ai ngu gaw, n bung ai masha, ningmu n bung ai ni, uhpung uhpawng n bung ai ni, rau ta hkyin dun nna bungli galaw chye ai, ndai gaw myit hkrum ai lam re ngu nna, shi gaw myit hkrum ai lam hpe lachyum dai hku htai ga hpe na ga ai. Rai jang gaw, ya dai ni na aten hta, grai ahkyak ai aten ladaw rai sai. Anhte Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang gaw uhpung uhpawng law law rai na re. Amyu sha ni yawng gaw rau ta hkyin dun nna, bungli rau galaw shangun mayu nga. Karai Kasang gaw anhte hpe rau bungli galaw na matu Karai Kasang myit mada nga ai i. Rai jang gaw, anhte rau ta hkyin dun nna, bungli n lu galaw jang i, bungli galaw ai lam n nga jang, anhte n-gun ja na n re ai i. Rai jang gaw, anhte n-gun n ja jang gaw, ndai n teng n man ai lam, n tara lam hpe anhte ninghkap lu na n re. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw myit n hkrum ai, i, rau bungli n chye galaw ai amyu sha hta Karai Kasang ma n lawm na re. Anhte a bungli kaw mung Karai Kasang n lawm na re, i. Rai jang gaw, anhte myit hkrum jang she, i, Karai Kasang gaw anhte kaw lawm na re ai, i. Dai majaw, anhte myit hkrum ra hku nga, Chyum laika kaw mung, nanhte marai lahkawng masum, nye a mying gang na hpawng de yang, dai kaw ngai mung lawm na. Dai majaw, anhte myit hkrum jang, Karai Kasang anhte kaw lawm na re. Karai Kasang anhte kaw lawm jang, anhte n-gun ja wa na, i, dai majaw myit hkrum ai gaw n-gun ngu dai hpe tsun mayu ai. Anhte myit hkrum jang, Karai Kasang anhte kaw lawm na. Karai Kasang anhte kaw lawm jang, anhte galaw ai magam bungli n-gun ja wa na. Anhte n-gun ja wa jang, ya galaw nga ai magam bungli hpe aten kadun hta anhte ginjum dat awng padang hpe hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte myit hkrum ga, kahkyin gumdin ga, ngu nna myit hkrum ai gaw n-gun ngu ai ga baw hte, mungga hte n-gun jaw ai re ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.